އިއްޒަތްތެރި ލޮބުވެތި ރައްޔިތުން، އަޅުގަނޑުމެން މި ދަންނަވަން އުޅެނީ މިއަދު އެކި އެކި ޖަގަހަތައް ހަދައިގެން އެކި އެކި ނަންނަމުގަ ފުރަންޓޭ އަނެކެއްޗެކޭ އަނެކެއްޗެކޭ ކިޔާގެން މަސައްކަތް ކުރާ ބޭބޭފުޅުން އެ ދައްކާ ވާހަކަތަކީ ދޮގު ބުހުތާނު ވާހަކަތައް އަޅުގަނޑު މިރޭ ކިޔާދޭން މިއުޅެނީ. އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލަން. އޭ މިހިރަ ޑޮކްޓަރ ޖަމީލާއޭ، ކަލޭ ތި ދައްކަނީ ކަނޑައެޅިގެން ދޮގު ވާހަކައެއް. އޭ މިހިރަ ޑޮކްޓަރ މަލީހުއޭ، ކަލޭ ތި ދައްކާ ވާހަކައެއް މި ގައުމުގެ ރައްޔިތުންނެއް ގަބޫލެއް ނުކުރާނެ. އޭރުގަ މި ބޭފުޅާ ކުޑަ ދުވަސްކޮޅެއްގެ ތެރޭގަ މިދެންނެވި. އޭ މިހިރަ ޖަމީލާއޭ، ދޮޅު އަހަރެއްހާ ދުވަހު، އަހަރެއްހާ ދުވަހު މަސައްކަތް ކުރިއިރުގަ ކަލޭ ކުޅަ ކަންތައް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ނޭނގިގެނެއް ނޫޅެމޭ. އޭރު ހުރި ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ވެރިކަމުން ވައްޓާލާ ވެރިކަމަށް އަރަން އުޅުނު ހިނދު، ކަލޭގެ މަސައްކަތް ފޭލިވެގެން ދިޔަ ދިޔުން، އޭ މިއަދު ކަލޭ އިނގިރޭސިވިލާތަށް ގޮއްސަ ހުރެ ކަލޭ ދެއްކި ވާހަކަ ރައީސް ޔާމީނަށް ގައުމު ހަވާލުކުރީމާ، ގައުމު ފަސާދަކޮށް، އެމްއެމްއޭ ތިޖޫރީ ކާލާ މިވެނި ކަމެއްކޮށް ހުރިހާ ވާހަކަ ދެއްކި ކަލޭ، މިއަދު އަރާ ގޮއްސަ ރައީސް ޔާމީނު ވަރު މީހެއް ނެތިގެން ކަލޭ ގޮސް ތިތާ ހުރެ ތި ވާހަކަ ދައްކަނީ ކޮން ވާހަކަތަކެއްތޯއޭ؟ މިކަންކަން އެނގޭ މީހުން ދަންނަ މީހުން މި ގައުމުގަ އެބަ ތިއްބޭ. އަދި ތި މަލާއިކަތަކަށް ހަދައިގެން ތިއުޅުއްވާ ބޭފުޅާގެ ކަންކަން ވެސް އެނގޭ ބޭފުޅުން މި ގައުމުގަ މަދެއް ނޫނޭ. ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒަށް ނިސްބަތްކޮށް ދޭތެރެއަކުން އޭ މިހިރީ ދިދަޔާވޭ. ދިދަޔާވޭ ރައީސް ޔާމީނު، ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒު ވިދާޅުވީ، ވިދާޅުވަން ވެގެން. މި ގައުމުގެ ސިޔާދަތާ މިނިވަންކަމާ އިސްތިގްލާލަށް އެންމެ ހަރުދަނާ ފިޔަވަޅެއް އެޅުވީ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒު ކަން ދިވެހިރާއްޖޭގެ ރައްޔިތުން މެދު ސާފުވާނެ. ދަމާލި ރޮނގު، އެ ދަމާލިއޭ ބުނި ރޮނގު ފަލަކޮށް ދަމާލާ މިއަދު އިންޑިއާ ސިފައިން މި ރަށުގަ މި ގައުމެއްގަ ނުތިބޭނެ ކަން ދިވެހިރާއްޖޭގެ ލޮބުވެތި ރައްޔިތުންނަށް އެބަ އެނގޭ. އެއީ ނޫންތޯ އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުން. އަޅުގަނޑުމެންގެ ބަސް ބުނަނީ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ގައުމުންނޭ އަޅުގަނޑުމެންގެ ގައުމު ކަންކަން ނިންމާނީ ބުނާ ބުނުން މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން ތެރޭގަ އެންމެން، އެ ހުރިހާ ރައްޔިތުން އެކަން އެބަ ގަބޫލުކުރޭ. މި ބޭފުޅުން އަރާ އެ ޖޯކަކަށް ހަދައިގެން އެކި އެކި ގޮތްގޮތަށް ވާހަކަ ދައްކާއިރު، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވެސް އެ ވާހަކަތައް ދެއްކޭނެ. އަޅުގަނޑުމެން ދަމާފިން ރޮނގުގެ ފާރު، ޗައިނާ ބޮޑު ފާރެއް ވަރު ފަލަ ރޮނގެއް ދަމާލެ ހަމަ ލާއިކަ ލުއްތި ޖަމީލު ކަރާ މަލީހުކަރާސް މީގެ ތެރެ ވަންނާކަށް ކުޅަދާނަކަމެއް، ބަދަލު ބޭންޑަކަށް ކުޅަދާނަކަމެއް، އެ ފުރުސަތެއް މި ގައުމު ފަސާދަ ކުރާކަށް ދެނެތި މީހުންނަކަށް ފުރުސަތެއް މި ގައުމަކު ނުލިބޭނެ. ރާއްޖޭގެ ލޯބިވެތި އެންމެހާ ރައްޔިތުން، އަޅުގަނޑުމެން މިއަދު މަސައްކަތް ފަށާފަ މިއޮތީ ދިވެހިރާއްޖޭގެ ރައްޔިތުންނަށް ހެވާ ލާބަޔަށްޓަކާ. ހެދެން ހުރި ގާނޫނުތައް ހެދުމާ، ގާނޫނުތައް އިސްލާހު ކުރުމާ، ރައްޔިތުންގެ ހަރަދުތައް، ދައުލަތުގެ ހަރަދުތައް ކުޑަކުރުމާ، މިކަހަލަ ބައިވަރު މަސައްކަތްތަކެއް އަޅުގަނޑުމެން މަޖިލިސް ތެރެއިން އިއްޒަތްތެރި ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާގެ އިރުޝާދުގެ ތެރެއިން އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ކުރަމުން ގެންދާ. މި ކަންކަން ﷲ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ، މިއަހަރެއްގެ ތެރޭގަ އަޅުގަނޑުމެން ގިނަ ރައްޔިތުންނަށް ހެވާ ލާބަޔަށް ހުރި، ގައުމުގެ ސިޔާދަތާ މިނިވަންކަމަށް ހުރި، ގިނަ ގާނޫނުތައް އަޅުގަނޑުމެން އިސްލާހު ކުރެ، ބަދަލު ކުރެގެން ދިޔާމަ، ﷲ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ، ދިވެހިރާއްޖޭގެ ރައްޔިތުން ދުވަހު ދުވަހަކު ރާއްޖޭގެ ތާރީހު ނުދެކޭ ފަދަ ހެޔޮ ރަނގަޅު ވެރިކަމެއް ތިޔަ ރައްޔިތުންނަށް ފެނިގެން ދާނެ. ތަފާތު އެކި އެކި ލީޑަރުންނާއެކު އަޅުގަނޑުމެންނަށް މަސައްކަތް ކުރެވިއްޖެ. ﷲ ގަންދީ ބުނަން، އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިހާ ޓްރާންސްޕޭރެންޓު، މިހާ ހިތްސާފު، މިހާ ގައުމުދެކެ ލޯބިވާ، މިހާ ރައްޔިތުންދެކެ ލޯބިވާ ރައީސަކު އަޅުގަނޑަކު ހަމަ ޔަގީނުން ވެސް ނުދެކެން.